A Kokolomal Jesucristo yalnaq axka ti': Aseq b'ay masanil konob'laq k'al b'ay masanil yul yib'an q'inal, as aleq el hin q'anej. A heb' chin a'on ok yin sk'ul, che yaq' kan bautizar heb'. Max yalon k'apax axka ti': A heb' konob' ti' lajan wal heb' axka junoq oyan no' kalnel tol k'am syilomal, tol aykantoq xol laq montaña, yujtol kaw wal ya'ay heb', kusk'ulal yayji heb', kax kaw wal yob' yili b'aytal ayik' heb'. A yet ab'il 2021, a Soldados de Cristo max yaq' visitar jun b'ulan heb' jet creyenteal, xan hoq jab' janik'oq tzet yetal max yal heb' hace cerca de 3 años. Muy buenas tardes, hermano Francisco. Buenas tardes, hermano. Hermano Diego, buenas tardes, hermano. Buenas tardes, hermano. Yet chex kotx'ox janik'oq b'ay heb' hermanos, b'ay heb' jet creyenteal, hermano Francisco, hermano Diego. Jantaqxa tiempo chex jaykay b'ay jun comunidad ti', hermano? Ayxa junoq 10 años chon jayok b'ay jun lugar ti', hermano. Ah, bueno, ay junoq 10 años. Y desde hace 10 años, bueno, chex jayek' b'ay jun lugar ti', siempre yet jun tiempoal tu', ay junoq iglesia, junoq congregación chex ilonteq, hermano, ma tok'al ayexkan hetx'oqlil axka tu'? Seguro tok'al ayon kan, hermano, yujtol k'am mak ilonteq, ma k'am mak ch'an ok txolilal, entonces tok'al ayon kan axka tu', hermano. De Barillas masanta b'ay jun lugar ti', más o menos jantaq, jayeb' hora, hermano, yetoq carro? Yetoq carro, hermanos, chon el kayti' hasta Barillas, 4 horas. 4 horas. Ah, bueno. Entonces, 4 horas chi b'ey heb' hermano ti', ti' sb'ey heb' chi ayol tu', entonces, najat man kawiloq, kaw wal cuesta tit b'e. Hermano Francisco, chi jil xin, pues, ayon chon jayok hexol, chi jiloni ay kaw xinaqil, entonces, yuj junoq templo. Ilab'i siempre chon q'anjab' junoq ratoal yetoq ma'i, y chi ja'on comentar janik'oq yib'antoq jun mulnajil yobra komam Dios yin junoq templo. Entonces, desde xex jay, hace 10 años, entonces, k'amto junoq templo, k'am junoq lugar b'ay chi wajb'aj heb'a, hermano, ma ay junoq lugar? K'am, hermano. Mayal jab' q'anjab' heb' jet creyenteal, a b'ay jun lugar lanan jalon ti' ma lanan heyab'en q'anjab' heb' ti', ay heb' ach'ej, ay heb' q'opoj, ay heb' unin. Xan yuj wal Dios a tzet yetal chi jochej, txajloqoneq yet watx' a'oqab' Dios hoq ya'toq schejb'ej b'ay jun lugar, b'ay jun comunidad lanan jab'en ti'. Xan chi jochej kotx'ox janik'oq tzet yili savance jun mulnajil, jun proyecto yin yobra komam Dios b'ay comunidad Nuevo Santiago. Jab'oq koregla yet kotemplo, yuj wal Dios mamin, taynej jujun heb', y ch'en carro chi mulnaji, chi yiqonteq ko a'ej, chi yiqonteq ko arena, kolwajan yetoq heb' mam, chi jaq' ab'enal juntzan ch'en ti' yul haq'ab' yujtol sab'al, hasab'al b'ay heb' wuxhtaq, yet chi ya'on esforzar sb'a heb'. Q'inaloq ta k'am ch'en carro ti', k'am kax modo chi jay ko material. Q'inaloq ta k'am ch'en, hasta no' job'oj aq'lom asiento, xb'et yiq no' kotxem te', xb'et yiq no' ja'ej. Gracias, Padre Santo.